Oi, me a ungil ta sils el mer kid el rokui, aki, ia, me a ngar er ngii a tekib el kora mo mekngit er a mesil er kemam, e ng di ng locha mla mo ungil me ng aki lmuut el mereng a sulir a rebek el chad el mo sebechemiu el tune in el mer kemam. Chelecha el sils e ng 30 el kebesengil a ongetiu el buil me ng temel a, me ng last er a, chelecha el, a klukuk e ng Independence Day. October 1. Me ng mo 30 er a rak a kumdasu. 27, happy birthday er a klukuk. Me kuk tia el techall e kureng a suliu el teru el rubak el mo sebeched el kuk mei er tia el program er a Kausisechakl, e ia, me a Ngirmang el ngar er ngii a chelsengul el mlo diak el show up. Me a lsekum ng kuk mei e di dosisebii er a melengel. Ungil chodechosong e kudersii a ungil ochedal e kora Mister Wilter. Kmal mesulang, e Joel, e kmal ungil a ta sils. E ngak a kumdasu e ak lmuut el mo er a tekoi er a budget. Le sei kid a ta er a tekoi el kora kmal lolekoi er ngii a rechad er chelechang. E ak mla mo medengei el ta er a senator a uluuchais er ngak er chelecha el sueleb. El uase ak kora milsang e di oker, me a kom kirel ker e ng uase a president a mle sign er a budget er a, a mo er a sils er a Belau me te mlo medengei. Uaisei. Le ng mla er sel ongdibel e merael mei. E uaisei, mle sign er ngii er a uriul er a rechad er a Belau, ngii me a rechad er a House, e bo lekaodengei. Me ak uase me ngera kora mle compromise, e ng uaisei. Ng uai a bilbilul tir el uaisei. Becherei ikel concern er kemiu e ak kmal mla mo medengei. Me ng kora omdasu e deluches a ikel kuk concern er kemiu me kemam ki kuk mo tobed a ikel kuk uldesuam. E dolemolem el mo mengedecheduch er ngii er a uriul er a klukuk. E a ida er tiang e ng mo el mechesing me a kabelment e kora ngar er ngii tia el chedaol sils me kid a mo diak el sebeched el mo ungil a lsekum a kabelment a mechesing me kede mo chebuul el bek el chad. Me ng mlo uaisei e dirrek el melekoi el uasei. Sel kora kmal ua blal tekingel a president el mlo uchul e ng kmal di mle uasei tia kired el rullii. A bai, e ta er a kmal klou a belkul el legislation el lulekoi er ngii a mlo uasei. Tia el budget a diak el sebechel el mo tekoi a lsekum ng diak a approve er sel llechul a tax me bo lsebechel el mo er a record el uasei ng mla me ngak a ngar er ngii er a Olbiil er a Kelulau. Ng dirrek el kora melekoi el uasei. Tia el budget a sebechel el lmuut el mo ngesonges a lsekum sel llechul a tax a mo diak el mengai. E ng ngar er ngii a ikel mo omtechei er a besur sel loan el dolai er ngii me ng mengai el mo ngesonges. Sei kid a ua el kora mle register a cheldecheduch. Me ng mla mo tekoi, me ng dikea a kuk ngak a kuasei ng dikea omengesim el government er a klukuk, le ng mla mo er ngii a obligational authority, ng mla mo er ngii a budget el sebechir a rechad er a government el omals er a government. Me ak mlo uaisei e kambes, e ng di ngak a kumdasu e ng tia kmal mera el problem er ngii el tekoi, el budget a kmal mle kirel el ultuil er sel llechul a tax. E ng di se er a lolsisechakl er ngii a rechad er a Senate el meliuekl aika el beluu. E ng uai a le kora kmal mle kekerei mention er tia el tekoi el uase tiang a lak el mengai e ng mo diak a budget. Dimlak ngar er a report er tir. Me diak, dimlak kisa report er tir, kemiu a ungil miles, di ngak a di ulerrenges aika el cheldecheduch el kora kmal diak el mlo er ngii a ker er ngii el mo er tir el uasei. Tia kmal ultuil er tia el loan el bla denguu. E a floor leader a Secilil Eldebechel a mlo mesaod er ngii el uasei. Oi, ng mera el ngar er ngii a kangkei er ngii el mo er tiang. E ng di a kmal mera er ngii kede meluut er tia el llechul a kmal mechetong. Omko ng jeep e ngikel jeep er a World War II. E kid a mla mo er aika el meklou el four wheel drive me a ngerang, mla mo a ngai me ng kired el change er ngii. Me ng sei kid a mo rullak e ak mo omdasu el uase tia el tekoi er a budget a especially diak el transparent er a uldesuek. Ng dirk ngar er ngii a kora ikel kuk mera el chelsel a re politicians el diak lodengei a rechad er a beluu. E a kumdasu e ng kmal klou a belkul a bo dechedecheduch er ngii. Ak kmal sel ua se el chad er Belau me lodengei el ua se ng dikea udoud me ng kired el mo ochelellakl. E ng kmal te mo support er ngii, a rechad er Belau a kmal mesubed a rengrir. Ng di sel lolekoi el ua se a state government a mo, te kmal a service er ngii a lsekum tia el udoud a diak el bo er tir. E ak kora mo question er se er a diak el ngerang e, Joel. Tia el tekoi a meldung er se er a doruul er tia el budget el mo 100 million. Kom medengei, ngar er ngii a senators el melekoi el ua se, tia omerellii e ngar er ngii a rechad er aika el beluu er a oltobed el mo osongereng, a lechub e ng mo diak a cheldecheduch er a delengcheklir. Ng di ngak a kuk analysis er ngak er aika el taem el bla kngar er Belau. E omko ng mo diak a udoud er Belau, e kid el ngar er a Oreor a bai mo olengit a kall er ngak a ongeteruich. Le ng tirka a kmal kldmokl sel debong. Ng di mera el diak a udoud el mo er a rechad me te mo osiik a udoud, le te osiik el mo er a mechesang me a harau a TV er tir me a dengki er tir me a. Ng di rolel a chelebuul bo demad er a kall er ngii el ua tirka el chad er a bebil er a beluu er chelechang. Sel bo lsorir a chad er a Merikel el olengesonges a kelir e meruul a ikel llechir el ua se chelechang, ng mo diak doldurokl a ngerang el mo er tir. E te mera el mo chebuul e te di mo diak lomuchel. Me ak kora di nguu el mo er isei kid, aike kid a kora mle council er ngka el kirel. E dirkak kisa sel final bill el bla lesign er ngii. Me ng diak a sal sebechek el melekoi a betok el kirel, me kuk nguu el msa kemiu me kuk mdu el uldesuir, e di bo er a komakai. Oi, mla mei a Ngirmang me ng kim welcome er ngii el mer tia el osisechakl e. E mlo sebechel el dengchokl e orrenges er a Mister Wilter el mesaod er a uldesuel el kirel a budget er Belau me beskau el kingol e ng Ngirmang el ua se ngera. Kora mla mo betik a mask er kau me ng locha mo beot a omong. Ng mo diak. Ng kmal ungil el sils el mo er kemiu el kuk mlo sebechel el dmak er chelechang e. Ak omdasu tia kid a kmal klou a ultutelel tia el tekoi er a iosang. Ngak a kmal mekngit a renguk. Dirk el mo merek a sengkio. Merekong e kid a ngar er a sel kot el klou el uldik er a beluu er a Belau. Er a sel kot el mo, kot er a chereomel er a mekemad el mei er chelechang, ak omdasu a ikel sel uldik er a 1981 sel mesiis a obis er a president, sel er a 1987 sel er a tirka el bebil el chad el take over a government er kid el chesmerii, e merekong tia el tekoi er a compact a uchul, me tia kid. Ak omdasu tia sel kede ngar er a budech el taem, ng di kmal klou a uldik er sel mo er a COVID el mei er chelechang, tia kid el rak er a 2021 el mo, el rak er a udoud el mo mechesimer er chelecha el sils. Omdasu a tekoi er a udoud, sei kid sel kot el tekoi me tia el klou a ultutelel el chelebangel er ngii me tia el tekoi er a secher. Ng di tia kid el iosang, ak milebedebek el uasei tirka el chad el ngar er a kabelment er chelecha el sils a dirk el mo merek er a sengkio me te dilu el kmal betok el tekoi, e rirenges a kmal betok el tekoi. E kede ngar er a chelsel a chelebangel. Ng di sebechir el bo meklii tia el tekoi er a iosang, at least e kuk meskid a rechad er a beluu a techall e mo medengei, mo betok a uldesued el kirel e tia mo kangkei er a klengar er kid. E a tultebedii a ongeuid el buil el mo er a Olbiil er a Kelulau, e ua le eru el buil, e diak a derrenges a ikal sel me a diak el menga uldesued. E a tebai el remurt el beluu el olterau er tia el tekoi er a tax, e choitii tia. Betok a ikel uchul ngar er a chelsel me a beluu, e kmal metacherbesul er a uldesued, me a betok el obis me a ikal chil. E merekong e tia kid el mle sign er ngii el mla mo llach. E me tia el ikel tax me ng mla mo llach. A kumes e ng, omdasu e ng tiang a kirir a rechad el ngar er a government el mo meruul er tiang. El period er a beluu er a Belau, it's a year of shame. Kom uleba beluu el ua tiang, le kmal a beluu tia kid el omeruul a kmal metacherbesul. Alta kom mo ko se ng, ngak a kuk di bleketakl a ko el tekoi, e di oldiu er a chereomel e diak el betik a tekoi, ko di ak kmal mo, ngak a 71 years old, ak kmal kemiu el mekedechor el chad, ak kmal sel, ko ngar mo record er tia er a history er a Belau. It's worst. Er a rolel a omerreder er a beluu, e tokuni a ongetmokl a budget, tia el tekoi er a tax. A mekngit a renguk er ngii el tekoi, me ak di kmu ikang e di kired el lmuut el revisit tia el tekoi, ng diak sebeched el mei er ngii. A mo tia uldesuek. Ng diak, aika kid el lolekoi tirka el teru a rubak, aika a dilubech er a elii. Er a sel ngar er ngii a Women's Conference er a elii, el president a mle give a address er ngii, e merekong e mlo sign a klou el bill, e. A mle sign a ikel kmal major el bill, tia kid el PGST, Palau Goods and Services Tax. Se basically overhaul tia el tax regime er a Belau. Mo beches a tax. Ta kol beches, mo beches tia el tax system, ng kuk mo ngodech a tax system. Dirrek el kede mla soiseb er a chelsel e dirrek el mesuub er ngii el, a kumdasu e sel cherrungel el klemedengei er kid a dirrek el kuk ngar a kmal dirrek el cheroid er a mo understand er ngii. Di tiang a mo take a effect er a January 1st, 2023. El ng di mle edei el buil e kede osmerii tia el rak me ng chelsel a 15 months e ng mo kired el soiseb el mo er ngii. E sel tekoi a uasei tiang a mle kirel mengai, sel lulekoi er ngii a Mister Wilter, uasei mle kirel mengai le ng a lsekum ng diak lemengai, e tia el budget a lsekum kede soiseb, kede mo ta el budget, se a budget a mo ngesonges er a 18%, 15%, 18% less. Me tiang a ua el bla el mle independent a lsekum kede mlo sebeched el nguu tia el loan er a ADB. Condition. E condition. E ng kired el nguu tia el. Me tiang a ua el belkul a se ng ua de kede kora mlo song over er ngii. I mean, sel kuk omes er ngii e kede ua sei. Kede mlo song. Kede mlo, oi. Me ng ua de kede mle end up el running. E sel one, e kede mo er a sel tax system e merekong e kede mo er a budget. Sel budget a dirrek el sel ngii kid el ngar er a chelsel a COVID-19, me ng $85 million a bla el appropriate. Ia, 93 million a bla el authorize. Ng di, ng dirrek el sel bo domes er ngii ng ua di el udoud el diak a, ng ua di bo lerurt er a government. Sel dekora mo melang er ngii el uasei ng ngar er a ika el udoud a ngar er ngii a kmal mo tuobed el mo rullii a ngerang a ua lak a sebeched el mesang er a chelsel tia el. El osisiu ngii me aika el mla mo merek el budget. Ng di mo er a fixed cost a ududir a rechad, me a cheluch, me a supplies, me a ngerang tia el sel mo tuobed el mo meruul a programs me a ngerang, a kmal di kekerei el budget er tia el udoud. Sel ngar er a chelsel tia el budget a sel tekoi er a ngar er ngii el mo er a ika el state government. Kede dirrek el kora mo question er ngii el kede tir el uasei. Sel ta er a kot el klou, a kumerang el uasei. A kumerang el ngar er ngii a mla tuobed er a ika kid el audit er a public auditor. El kmal mechitechut a internal control er a usbechel a ika el public funds. Kmal mechitechut a sel dobang el omes el uasei aika ng oltirakl a llach a omengitel aika el udoud, ng diak. Ng kmal mechitechut er a chelsel aika el state government. Me sel lsekum kede bai omes aika el state government el uaisei kid, e tia kid el budget a locha bai meskid el nguu el subed el klebebir aika kid el. Me tia kid a bek tia kede orous er tia el udoud el mo er tir a lsekum ng diak a sebechel el smisichii aika kid el llechul me a lechub e ng kora mo, te mo ultuil e mo ungil merritel el uasei aika el udoud el tuobed ngera mo tuobed el mo er a ngerang. Mo ungil omengitel a udoud buai a mo tuobed el okiu a ungil e melemalt el omeruul. Sei kid a ua el dimlak isar tia el budget, e mle sebechir el rullii, el ousbech er ngii, e a te dirrek el di increase, e diak a uaisei kid el kora uasei ng diak. A lsekum kom maikang, kemiu tia el mo betok er aika el state government a dirrek el mechitechut a internal control er a omengitel a udoud er ngii, me bo dolisiich aike. Aika el ureor a kirel ngar er ngii a, kirel meaningful. A lsekum kede rullii a llach el otobed a $200,000 el msa MOF, Ministry of Finance, a Public Auditor a mo mengetmokl er a audit. El kirel a result er aika el audit el subedid, e sel dengai aika el me, e bo lak kede mo kudmeklii sel next el ngerang. E tia kid el domes er kid el budget e ng bai diak el kudmeklii sei kid. Kede bai kora di melechel kung me ng kora, ng ua de kora aike el udoud el ua de ulngoit me a audit a ua di bo lak a ultutelel. I hope sei kid a dirrek el kuk ngar er a leadership me a Olbiil er a Kelulau el omes e move to address those. A on er aike el bill el sain er ngii, tiang a dirrek el, tiang a major, significant er ngii. Sel bill sel sain er ngii a President er ngii a mla mo effective. Tia el ousbech el seat belt. E a sel omekall a mlai. Of course, a ngalek, me a kirel ngar er ngii a child car seat. Car seat. Me kau el omekall, me ng kirem el ouseat belt. E a lsekum e kau a rokiak er kau a diak bo louseat belt, e kau el chad a kirem el di, a dirrek el mo taut er a, ke violate er sei, me ng kirem el make sure el uasei a moltak er a chad e ng kirel okiak er kau, ng kirel ngar er ngii a. A le a omnokl er a pick up. E a ngar er ngii a, e a sel a ngar er ngii a exemption er ngii. Me ng kuk ngar er ngii a ileakl el bars el mo address. Ng kirel ngar er sel a merrachel a di ungil a ribet. Anyway, ng di omngar er a rua taxi me a rua bas me ng di, me ng kuk ngar er ngii a. Ng di sei kid e, me ng tuobed sei kid el, ng di, of course, a kumdasu e ng, a diak di el taut e te mo er a bulis el oldereked er a rechad. A kumdasu e a kirel a kuk ngar er ngii a awareness video. E ng diak sei a kuk di sel nguu a tia el buk el nguu el metik er a rechad el ua se kau a mla tomellii tiang. Unless a mo er ngii a klou el kora osisechakl me a uleklatk el mo er a buai el uasei a di kede mla mo er ngii a lechub el uaisei kede mo er ngii. Ike kid a di mesoak a di share. Ng di ngak a di, kede bo uldesuek a kumdasu el uasei. Aika el budget, especially budget er a state, a kirel tuobed a ongit er a state el mo er a Congress, e tir a mengetiit er ngii el mo tekoi, e ng loia a president e ng kuk klalo, tia kuk blitokl. A rechad er a House me a re Congress a oltobed a udoud el mo er aika el state el di diak a uchul me a rsel. Ka el kora mla er ngii a ongtir a re governor el ngar er a record el uasei, aki mo meruul a ngerang. Ia, kemam. Me a kal sel a uasei aika el tedobech el miliol el ngilai tia el mo merek el rak el mlo er ngii. Ka mistake? Ng diak a mistake. Ng ngar er ngii a omesodii er ngii. Te dilu el uasei aika el lak a approve, e te mo chebuul tirka el chad el mo songerenger. Alii, ng diak el governor a melekoi, ng tir a melekoi. Tir a melekoi. Alta ng dirkak bo lsaod a governor el mo songerenger, tia se ka mla mo songerenger. Tia el budget a ua el 10 percent a reduction er a bek el budget activity er a ngar er a chelsel tia el budget. Aika el state government ng diak el sebechel el dirrek el uaisei. Di sel kulekoi er ngii a uasei. Sel kulekoi er ngii a uasei, a state, for example, a state er a Ngeremlengui a ileakl el government el diak lorurt er ngii a delegate. Ng kirel tir a kudmeklii a ongtir el mo er a ochur. E odersii el mo el uasei a lak el mei tia el okeim el telael e ng kemam a mad er a kall. Tia bai reverse. Ngka kid a auditor el uasei tirka di ousekool a udoud. E kid a uasei mluut el mesterir a okeim el telael. Ak ua di nguu el mo er isei. Number two, kede mo er tia el klou el tekoi er a VAT. Kom kora mle medengei el uasei tia dirk ngar er a kot el omenguiuel e ng mla tuobed a statement er a executive branch el uasei tia mo tekoi. Me ng tilobed er a ngerel Belau me a rokui, me ng, a kumdasu e ng, a rechad er a beluu a mle cheroid er tia el tekoi. Kid el chad er a beluu a diak a ta er kid el medengei el uasei what's going on. Di se mle kid a kora soak el uldesuek e. Ng diak a nguu a isei, ng di a le, tia el tekoi er a budget a dirrek el diak di el rechad er a Olbiil a diak el sal ungil a urerir. A rechad er a executive branch me ng kmal klou el tekoi el missing er ngii. Le sang, sel lsekum ke mo cut er a budget, a kuk kirel experience er ngak, ngak a mrutech a budget er aika el bek el beluu er a Micronesia, including er a Guam, Saipan, me a American Samoa. El kumes a teletelel el kmal standard el di ua tia el dengar er ngii. Sel lsekum a, ua a president a mo cut er ngii, e a rechedal a rullii a ikel dedu el uasei ng base er a study er tir me a ngerang, e te rullii a sel dedu el uasei budget call el mo er a rokui el agency, ke mla er ngii a medengei tia el tekoi el sal kot el mo er a government, e ng mle uaisei. El mo er tir el uasei, ka beskak a ochur el kirel a 10 percent reduction er a area er kau. El uasei, ngera el program a mo diak el sebechel el meruul, me a lechub e te tela el chad a mo diak loureor, a lsekum a ki ongesengesii er a teruich el masech. E okiu el sel blechoel el mo el uasei, uchei er a omkat er a rechad, e kom ngmai a kat el mo er a ikel diak el bo el kangkei ster er a ududir a rechad. Namely, cheluch er a mlai, ng ocheral a mlai, ng cheluch el, ng cheral a kall, ng cheral a meeting, ng ngklel a ikeikid a kot el mo er a omeluk. E merekong e tir a submit a ikel justification er tir el mei, e ngii a omes e merekong meruul er a kateknguu. Seikid a dirrek el missing er a executive el dimlak a rellii. Ng ngera ng diak dodengei el uasei, sel dul mengkat el across the board. E ng ngar er ngii a agency el mera el mo chebuul e a bebil a diak. Seikid el question a kirir el answer er ngii a rechad er a budget. Ng di ka. Ua el bo er a Olbiil. Le bo er a Olbiil a omko kuk mla urerir e te uase ka mei. E oker er tir el uase tia el mla merellii, ngera mo affected. Tirka a dirrek el di diak lokiu sei. Te kmal di okiu a politics, ak ouchais er kemiu. Te di okiu a politics el uase ng udoud el mesterir a state government e mo diak el sengkio er kid er a 2024. A di dol tirka. A le ngak a melekoi a tekingir e aika a base er a osengek er ngii, me kemiu tia el dirrek el melekoi a tekingir. A di dol tirka er a tekingel a government e te uase sel de deduct, e ng diak a belkul bo modengei. Di sel de ngar er ngii e ng mo er ngii a public hearing. Sei a mo er a last statement er kid er a. Ng diak a tilak kuk di mle tekingel a president. Ngii a merreder er kid. el bo oker el uase ngera me ng di diak a hearing. E kemiu el kmo ng mo session, te uleker er ngii er sel conference, a kuleker er ngii. E chelecha el bla el return. E ng uasei tia ki mle mkat er ngii me ng diak a hearing er ngii. Ng di mla kungel kmo a le mla er ngii a increase e ng ngar er ngii a lekat e ng diak, dimlak lolekoi e diak el soal melekoi a tekingel a president. Ak di ouchais a ikel kuk rirenges. A ulak melekoi el uasei budget a ngar er ngii a procedure er ngii. A ta er a kmal mekngit el tekoi el mla mo 25 el rak el de follow er ngii e di me repeat er ngii. Te ulrekedii a klok e kiei er a ulemuchel el mo limit er a sueleb er a klebesei e se ng mla mo next day. Sel tekoi a diak el kirel happen. Le ngar er ngii a deadline er a ikal procedure. Ng kirel a budget el tuobed er a obis er a president el mo er tir er a July. Di uchei er a lebong, e a rechad er a budget a mla kudmokl a ikel tekoi e ng mo. Me te omes er ngii el mo el mong. Ng diak. Sei a lebong e te diak el di ngiluu el mo mecherei, e diak kudengei el mo ngera a cheldecheduch er ngii el mo el mong, e ngii a tirka October 1 me te kmo uasei. Tia mla mo diak a tenure. Ka di mo omdasu er sei, me ng a priority er a omengitel a udoud a di me te mle. Ng diak a program el ngar er ngii a priority. Me ua tia el tekoi er a COVID me ng dirrek el kede remuul a llechul, e a kumes e ng ngar er ngii a bebil er a llach el mla mo diak de follow. Ngak a kemiu tia el omes er ngak el uba tia el mask el ngak el mei er chelechang, e sel bo kuchulans er a ureor er a ustel a klou a iang. E mo me ak mesa a chimak er a ikel doruul er ngii e merekong e mal kerekikl el mo er a tebel, diak a chad er ngii. Le ak kuk try el follow aike kid el tekoi. Ng di chelechang a kuk domes a rechad el mla er a Guam el mei e te di omais. Me kemiu tia el dirrek el ouchais el uasei, aki mesterir a, tia el ngar er a ngklel, tia el ngar er a Medalaii el restaurant, Rock Island. Me ng kora bai, ua ika lolekoi kuk Joel el uasei, bai merekong e di mo uaisei. E oba di domsodech er ngii. E lak follow e ng diak a belkul. Uaisei. Ng diak, kede mal mesaul er a Ak kuk mo ikel concern er ngak e kemiu a kuk mo er a ikel. Ng diak, kede mesaul er a tia el tekoi er a budget el ng klou a belkul el mer kid e. E kau kuk te beskau el kiung el ngii me a mo er a subject er kau. A ngar er ngii a eru el tekoi el soak el kuk mo tobed er a ulaol. A kot sel babier er a special prosecutor el ngiluu er a elii. Me kau a dirrek el ngiluu sel ouchais. Babier el mo er a vice president er a, ngii a dirrek el ulderoklii el mer ngak a vice president el uasei. Sel uasei ng mla mo merek sel training er a soldau er a Merikel me a bulis er a Belau me a ringel er a 2015. Sel tilobed a 117,000 el udoud el mo er a Office er a Minister er a Justice. E merekong e aike el udoud a rechad el ultaut el bulis me a merreder er tir a tilemall a llach er a temellek a situation me a llach. E otobed aike el udoud el mo per diem me a mo mechar a mlai me a mechar a cheluch me aike el ngar er ngii a kias el mo medechel. E sei kid a ta er a kot el klou el temellel a udoud me a llach er a udoud er a beluu er a Belau er chelecha el dobuits. Ng di sei kid er chelechang a special prosecutor a mesubed er a vice president el uasei sel tekoi el kirel sei kid a mla mo merek, mla mo chesimer. E ng ua tia kid. Ng ngar er ngii a tirke el 51 el bulis me a rebebil er a rechad el mlo kldibel e ng ngar er ngii a osisechakl el mo er tir, el osisechakl er tir a teletelel a usbechel a udoud er a buai, me a teletelel a ua per diem, me aikel, e tirke el chad a mle gangster er tia kid el delengerenger er a usbechel a udoud, me te mlo meduch, me chelechang e ng bai te mo usbech aika el mo dengelii tia el ua el telemellii el involve er ngii, me te mo meduch er ngii. Me ng dikea lluut. Me ng di, me ng dikea lluut. E diak bo lmututakl, ng mla mechesimer el mo merek. Sei kid me a ngka el merreder er a bulis er chelecha el sils, el ngii a sel kot el tutkii ngka el president er se er a Patrick me el mo sengil ongedei el rokui, e ngii a dilubech er tia el mondai, le kede se, tia ng kora dirk medechel a audit report el uasei ngke el mo sira bera telemall. Sei kid a ngii a dilubech el medechel a, ngii tia kid a mla mo omolt. E ngak a mesa kuk truchellel a special prosecutor, ak di mondai er ngii, a ta er a kuk mondai er ngii, e Bruce a bo el mo er ngii, o email mo er ngii, e call er ngii, e ko se tia kmal metacherbesul, e tia kid a uchul. E le sel lsekum ke meruul tia el mo er tirka el bulis, tir a oltaut a llach. E le kuk lsekum a rebebil er a rechad a kuk tobel a llach el diak el bulis, e kede kuk mekerang. Kede mekerang er chelechang e uase kuk ua ta el chad a bo meruul a workshop me ng mo diak el mo tutakl, e ua ta el chad a kuk tia. Me chelecha tirke el kuk telolem el bulis el melemall a llach, e chelecha te kuk mla mechititerir el mo oterir el mengeru el buil. Me chelecha a rebebil er a rechad a kuk bo melemall a llach e kede mechititerir. Tirka kid a kuk tedei a senators el ulab a klekedall er a rebulis el mo er a cheluch er a government el mo melai a ngikel, me a uel, a lebo el mei el merous a rechad er ngii, ng di mei, mekerang, no respect a klalo el government. Tia ng di ungil besul. Me chelecha a lsekum ng tirka el ngar er a bulis a diak el mo tutakl. Tirka el kuk melemall a llach, e melemall, te mla mechititerir. Tirka el senators, e kede kuk mechititerir. E kuk tirka el bebil a mla mo tutakl, a kuk soak er a, le tirka el terul a ollek el buik, e a uchul e le mla mo mesimer a, e mekerang. E a uchul e tilemall a kuk kekerei, aika el udoud el ngar er a uchul. Tirka el kuk ua governor er a Ngaraard me a Ngiwal, tirka el mla mo tutakl, tirka el pending a case. Me tirka el kuk melemall er aika el mekngit el kar. Kuk ua ta er tir a. A uchul me ak kmal, e ak lmuut el di omelekl el mo er a remiu er aika el kuk koi. Ng di tia sel debo er ngii, e kede mo er a llach er a chereomel. A rebekeu me a remesisiich a sebechir el omekoad er a rechad, a sebechir el, e di melemolem a klengar er tir el mo ungil, e a remechebuul me a rubdois el mechitechut a kmal mo chebuul. Tia mo diak el beluu. Ia ngak a, me a Sarong, ko diak a kora comment er kau? Kora tekingel a Moses, ko me Wilter. Ia ngak a diak a comment er ngak el mo er a tekingel a Moses, me ng mla mo betok el lolekoi. Te mla remenges. A rebek el chad a mla remenges, me ngak a mla remenges. Me kede mla mo medengei el uasei ng ngar er ngii a unfairness. A bai di tekoi el a kired el, ngika kuk tekingek el mo er kid a rebeluu el uasei, kid a kmal ngar er ngii a sebeched el rullii, el rulleterir tirka el chad el mo oungerachel aika el tekoi el leaders er kid, me te mo telkib el kerekikl el omerellir. E uchul ak melekoi el uaisei, a lsekum ng diak el bo el uaisei, e kede mekerang, kede omtechei er tir. Tia mla meruul, kede mla ngoititerir a remo me te mo mutechei, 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 me tia el kuk culture er kid el chad er a Belau el uaisei teletelel. A di kulekoi er ngii a mla sei, kmal mla mo betok el tekoi a deruul el mla tomellii a constitution er kid, el tomall a llechul, el repeal a llach el diak el kired el repeal, e ng di ng tekoi a politics a uchul e a chad el involve er ngii a ngar er ngii a uchul e kede mo repeal er ngii me kede rullii. E kuk lmuut el mo chang. Me kede beluu el mla mo chederedall er a bebil er a beluu, o a Merikel, me a kombalii el kul, o a ADB, mla mo mengedereder er kid el uasei, ng oingerang el taem e ng kirir el mo mechiuaiu, e oingerang el taem e kom mo songerenger. Kid a mla tomellii a llechul a independence el mlad a rechad er ngii, me kid a ulomekemad el meleakl er kid. E a kumdasu e kede lmuut el kmal mla mo dependent er a se er a dotobed. Sei kid a concern er ngak me ak di dulii. Ia, kid a, ak oureor se el kmo ng, me ng di kora ta er kid el kora ngar er a point in time er a kuk kid a ngar er a Belau el betok a ikel duubech er a beluu el kora expect er a remengeteklek el kora mo take er a lead, let's say, for example, te ngar er a Olbiil er a Kelulau e te ultimately a kora public hearing e ng di tir el mei, me ng oker a ika kid el tekoi el ngii a meklou a ultutelel. Ng diak a beches a sei. Me sel bo lak el mengedmokl se kid e kid a chad er a beluu a sei, me ng ta mo sebechel el kora mo medad el nguu tia el tekoi el mei er tir. Di ua ika el tekoi er a budget el kid a mengedmokl, e. Tir a mengedmokl. A uchul me ng ngii a kora diak a chad el soal kora mo mengit el tik er a blil a hard sel mo lobetiu, o betuu, betuu, me ng mekerang. Ng ua kora di, di le di, ko se, e le hal di ko, o se kid el mlo er a. Ng di sel bo doruul er ngii el uaisei kid, e kede end up el ngar tia kid el point el rokui el tekoi a metemall. E kede kuk mo kuruul a kuk beches el culture. El sel kede kora di melebal er ngii, e things take time. Kora di karuruul, sei, e di. Karuruul, e ng metemall a rokui el tekoi. E le sel a kot el omuchel a kabelment er kid. E a Olbiil er a Kelulau a publicly ng dilu tirka el chad er a EQPB a omond. Ng ua di rellii a kabelment me ng oid a babier e change er a chad er a EQPB, e tirke el lulemond a di mlo er mei. Dimlak a, aike di tekoi el statement er a politics. E le sel debo er tia el ngar er a news er a tia Belau el mesaod er a SP me a merreder er a rebulis. Ngka el merreder er a rebulis a kmeed el 20 el rak el train er a rebulis. A le ikel police academy er a Belau el rokui, ngka kid el chad el becham train er ngii. A mle train er ngii. Me a kumdasu e te di karuruul, ak kmal di ousbech er kid el tekoi el uaisei. Tirka di mla mo dmak, e omes er a llach el uaisei ng ngera a telengtengil tia el llach el debo er ngii, e ng diak mo tutakl. E nguu. Ng kmal diak a klungiolel sel tekoi el lurruul er ngii el mei er a rechad er a Belau. Ak omes er sel babier er a SP e ng uaisei tia el chad a kmal ungil el mo er a rechad er a Belau. Tia kid el kede el chad el kelek, a SP a uase ng bechel eleu, me a kabelment er a Belau a kongei el uase ng bechel eleu. A tia kid el chad el kelek. Di tia kid a point er a uase ngka el SP, kede melai a reksid sel omi. Ngak a ta er a kmal uldobed, kabelment er a Merikel sel loruul er ngii el uase ng kirel el mo er ngii a special prosecutor el mengkar a ngebab el chad. Me a kabelment, me ng diak el temall a llach. Sei a moktek er tia el obis. Dimlak el uase ngka a mo olsisechakl er a kabelment el temall a llach, me ng mo diak el mo tutakl. Ng kmal diak el make sense er ngak. Le ak kmal medengelii tia el llach, e kmal me push er ngii. E ta er a kot el betok a ultuteklii a rechad el bla klou el mo er a SP. El me ikal kirel a temellel a llach, el mo siraod. Ng di me se er nguk er tia el teletael, e kid a dirrek el medengei el uase ng mla er ngii ngike el ta special prosecutor ngike el Everett Walton, se a temiu. Kom kuk di mo tutakl el rokui er aika el udoud er a kabelment el mla er a pregame me kemiu, omechar a kliar er a Nebraska me a rechad er a California me a Guam. Kom di mo tutakl el rokui me te kuk mei a mlo harau. Ak mle oketii me a medengei el uase ng ta a mlo harau, ng di kede ko se mlo harau a udoud, ng diak. Example, ngike el di usbechel a udoud, el me per diem er tir, me a lechub e me office expense er tir el ulab el mo er a trip. E omechar a kliar er a rechad er a Belau el omitik, e kemiu a sitik. Mo isei. O, el aika el udoud el kmal meklou el mei, e ngii a mle olsisechakl me ak dirrek el, e ngak a kmo, ak text el mo er ngii, el mo er ngii el uase, ngoi ngerang, e kau a mlo olsisechakl er a rechad er a Belau er a tekoi er a otutel a llach, el mo uchul me ng diak el mo. El a, hal kuais, ng ngar er ngii a rolel, el sebechel a ua tia el tebus el mo kmal mo klou a dengerenger er a beluu, el ua beluu er a Huriping a mla rullii, me a South Africa. Rullii er a se, reconciliation, me a forgiveness, el debechel el mo dmak, a rechad a mo hearing, tir kmal a telemall. E mo tir a se, okay. E sebechir el ha bo jo, se, okay, aki mo vals, me aika, tir a belsim, aika el kutmeklii, le ng kmal mo klou a dengerenger. E a kumes e, kid el mla mo se kid el point, aika el mo klou, betok el dengerenger el mla mo tuobed. Kid el mla mo rullii a llach, kid el se kid, a chad a mo medengei me ng repent, e ovals, me a lechub e ng diak el ovals, e ng di ngar er ngii a bo rullii el omes er a buai. E mo diak el uaisei, ng di kuk diak el sebeched el di uaisei kid, a rebebil er kid a ngar er a kelebus el sils. E a rebebil a kuk diak. Why? Diak, ngak a dirrek el mla mo kora ngka el eua, Kambes me a Mister Wilter. Tirke el chad el kirir el mengetii er tia el government, te mlo er a chei. Te mlo er a... Kora kmal, a kumdasu a se el kot el meklou el tekoi. Ng diak el sebechir a rechad er a Merikel a kmal di witness er tir. Kmal di ongerachel er a highway, el ngar er ngii a accident el mekngit a report er kau, te kmu er kau me kmo er a blim e diak moureor, e tir a kititin mo ungil. Le kau a kesai el chad er a government el mlo er a medal a judge, e ng ua Biblia el mei, e uase ak bo ltaut er a llach, ke tokubets el officer, ko uniform, bo ltaut a llach, me a rubak el obengkem, ng diak el dum, me a SP bo lsebecheklak. El chad tirkang a tomall a llach, a SP a sebechekl er ngii. Kom mera sel hearing er a elii me a chelecha el sils a Senate er a beluu er a Merikel, el tedei el kot el ngar er a resoldau er a Merikel. A mlo kerrekeriil er a medal a Senate, tia el tilobed er a Afghanistan, el uase, tiang mil kesang. Ng kirir el kititin mo ungil. O, te mlo kirir el kititin, tirka el generals me aika, a mlo er a kerrekeriil, el chelecha el sils e te ngar, sils a bel uase, tiang mil gram, uaisei, me a telemall me sebechel el somecheklii. Tia kid a mla, tirka el Congress er kid, sei kid a kmo me kululu, kemiu el, no, ngau er a hearing, me kemiu el chad er a Congress, uase, kemiu diak a meketengii el chad er a Congress. E tia el Congress er a Belau a model after US Congress. US Congress, beluu er a Merikel a kot el ungil beluu er a beluulechad, a rolel a otutel a llach, me a rolel orretel a government, me a rolel a mimokl el government. Me kede ouchelid er tir, me bo, at least, se kuk follow a ike el ungil el omruul, dirrek el, di obo kemiu kom mla melatk. E mla mo karuruul. E mekerang. E kemam a... Mekerang, ike ngar tia el kuk di omaud, me aika, diak a sebechel el remuul. Me kede ouchelid er kemiu el beluu, bo mo olengit er tirka el omtechei er kemiu. Le kom dirk mla secure er tir. Me isei. Ka bo kuk ngar er ngii a, e ng kuk ngar er a statement er kau er a tal. Ia, ak kuk di melatk er tia kid el, tia el Palau Goods and Services Tax, tia el value added tax. Se ta er a kot el major legislation el mla pass el mo er a books er a last el kot el klou el legislation el kmal impactful legislation, sel... tia el Palau National Marine Sanctuary 2015. E a uriul er sei a kumdasu a tia el healthcare fund. Aike el kmal major el di change, tia completely overhaul tia el tax structure er a beluu er a Belau me a teletelel a dollar tax. Me a tax el basically the same a ngar er a 10% a bo de sal ngar er a basic goods and services er a beluu er a Belau. Me ng aike el tekoi el deko er a di el withering, ng di mla change, mla mengodech a Belau. A President er sel ngar er a Maiong el sign er tia el llach, e ng dilu el uasei, sel budget, tiang a kede melekoi er ngii el uasei, a uchul me kede mlo melai er tia el tax, a mo sebeched el open er sel last el $15 million, kede kisi sel, otobedii sel $15 million er a ADB el mei. Di sei a diak el ngii a lsal kmal ngii a klou el uchul e kede dirrek el mlo melai er tia el tax. Ng kuk uasei, beluulechad er chelecha el taem, me a present economic realities a mla mo require tia el tax, mla mo kired el reform er a tax system er a beluu er a Belau. Aike el mle tia el present. Now, e le kede mo er sel uasei, ng di ngak a oumera el uasei a rechad er a beluu er a Belau, me a dirrek el bo lodengelii tia el tekoi. Kid el ngar tia me kede dirrek el mesaod er ngii, a dirrek el diak a sal kmal mui a klou el medengei er kid. You know, kid a rechad er a Belau a uasei, kuk di uldesuek el uasei a uchul me ng diak a rechad el kora kmal mo mesaod er ngii a, maybe ng locha kora part er kid el, maybe ng ngar er ngii a cultural basis er ngii. Ng ngar er ngii a uasei, a tekoi a kede dmak el meruul a tekoi a bo el metemall, e te me sobecheklid. Te mo dmak e sobecheklid me ng, kede locha blechoel el ika kid el meklou el tekoi a mo, ngii a tekoi el locha kora ngar er ngii a faith er kid er a leaders el uasei, te locha mo ngii me mo tikiu tia el tekoi me ng diak kede soiseb er ngii, diak kede kora medakt er ngii. Diak kede, ngar er ngii a, kede risk er ngii, e ng ua kora manage a risk er ngii. Sei kid a kuk di kumes er ngii el teletelel tia el tax, me sel mle deliberations er ngii el Olbiil er a Kelulau, me sel engagement er a, nguu tia el mo er a public el mengedmokl er tia el, se kid a mo start el omes er ngii el uasei sel bo el January 1st, bo el take er a full effect er tia el llach. E merekong e kid a locha mo sebechel, kede locha mo bebil a ikel llach el kede locha mo tmuu er ngii, e merekong e ngii a mo betok a rdechel me a ngii er ngii, e kid a locha mo tmuu er ngii, e soak el, kid soak el di highlight er ngii el uasei, ta er a ikel kede mla soiseb er ngii, e will continue to feel its reverberation into the future. Me de el a 10 el bung er kid e mekakluut el meskau a edei el bung me a Mister Bilter, edei el bung me a Kambes el edei el bung. A soak el mo er a sengkio er a Oreor. Sel ongeru el ureor, e ta er a sengkio el sebechek e, Joel, ke expert er a sengkio er a Oreor, ke mla ngar er ngii el betok el taem. Me ngak me ak dirrek el mla ngar er a sengkio er a Oreor. Sel uasei ta er a kot el ungil sengkio el mla mekedmokl er a sel Oreor er a tokubets el mo er a governor, le ng ketengel ngar er ngii a primary election. Me sel a kumdasu sel uai a litmus test. Sel no clear, a kumdasu sel dosen forum sel Q and A, question el mla er ngii er a September 15 er a Koror State. Ng mla sei kid a ngak a kmal di ngak el 2 hours me a observe, e me a ikel tekoi el mei. Sel uasei ta er a will, el kmal mlo ungil el mesaod a tekoi er tirka el candidate, e kmal kakerous el chad me a kumes er a meduch el mo deduch el kekerei el chad er a chelsel Belau er a chelecha el sils, er a tekoi er a cheldecheduch er a buai. Me a self confident el domes er ngii. Me a kumdasu e sei kid a kmal rirellii me ng kmal mechas a renguk er kid, tia kid el mlo ongerung. Me a kumdasu e tiang a mo ungil el sengkio er a Oreor er chelechang, le kmo terung a chimo a klou el chad. E mla ngar er a obis er a buai, me ng ngar er a chimo a kekerei el chad el mla me el challenge. Me ng locha mo ungil el sengkio e a kureng el uasei bo lungil, e kumdasu a Oreor a bo lungil e ng kuk kudmokl aika el sengkio er a bebil er a beluu, el domes el uasei chelecha el kirel el beluu, chelecha el ngar er ngii a sengkio e ngii a Ngaraard me a Ngchesar me a Beliliou a ngar er ngii a sengkio er ngii er aika el buil el mla mei. Hopefully mo sei kid el mo kldmokl el mo ua a sengkio. Ak ko tia, uasei mera soam el subject e udelengit. Ia, ngak a di mo telkib el soak el review er a omerael er kid er a sel 1994, bo di independent el mei er a el uasei, kid kede merael el mo ungil er a uldesuiu. A diak kede merael el oubetetelluut. Le sel kumes, e kede mlo oldechelakl el uasei, bom, ki bo mecheroid er a Trust Territory me a Merikel. E bo el kemam, di kemam el omtebechel er kemam. Tekoi er a independence. Sei a mle ta er a ikel tekoi el di tilobed er a rengelekel a Micronesia el kirel. Me kede mlo er a Saipan el kmo a sel lsekum ng diak ki bo president er tia el chelechang e ng diak ki part er ngii. A lechub a lak el mei a obis er a Belau e ng diak ki part er ngii. Me ng meringel el klakoad er sei. E merekong e chelechang, e kede mla lmuut el bai kmal mo dependent er a beluu er a Merikel el kuk. Me ng te mla mo er tir a oba okul a klechad er kid. E a kumdasu e tirke el mle kot el negotiator er kid a ultirakl er sel mandate er a beluu el uasei kid a soad el mo independent e di kid. E merreder, di kid el merreder er kid. Sei a bla detemellii. E chelechang e ng ngar er ngii a llechul a budget, budget el meruul, el se er a kot el constitutional government ak mle involve er ngii me ak medengelii. Sei kid el number el bla kuchotii er kemiu, number er ngii a 1-16. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a kmal kirir el mo mesa sel llach el uasei ngera, ngera a chelsel. E a Remengesau me a sel Olbiil sel taem a mle repeal er ngii er a ongelolem el Olbiil. El oba llach er chelecha el 6-11. El omekedong er ngii el uase ng performance budget. Seul me ng meruul el llach, mle prevent a ua ika kid el tekoi el dilubech er tia el case er a ngka el merreder er a rebulis me a vice president er kid er a Tony Abels. Constitution a kmal mle uasei, ngii di el udoud el ngar sei kid el llach. Me tmuu er Belau, lulebangklel a beluu er Belau, me a kabelment er Belau a mei, a diak el sebechel el mechoit el diak bo lsiseb er a omsangel, e bo ltobed el okiu a llach er a Olbiil er a Kelulau. Sei kmal bleketakl. Me ng diak el sebechek el forgive er a SP el kirel sel, ngka ng melodech er a constitution er kid. A question er ngak a uasei, ngka el di chimo el chad, ng sebechel el ngodechii a beluu er Belau er a uldesuir a rechad? Se kired el mo medengelii el tekoi el uasei tiang a diak lungil er kid. E le ng ua bla de kemellii sel llach. Ng uaisei. Bo ngak a diak lawyer e Moses me ke mo melekoi er a rebebil er a lawyer me a rua Johnson e kom omes er ngii el uasei se ng mla metemall el llach, ng diak. Le se uchul me ng mlo uaisei, ngak a mle involve er sei. Se er a kmei el Belau el mo er a convention, e ak mle medengei el uasei a Belau a ta er a telemall a ikaikid el tekoi er ngii. Me ak mle check e le ngak a mle inter-district auditor er a tekoi er a finance, me ak mle er a Belau el omes. Ng mla er ngii a 13 el bank accounts er a government er a Belau el diak el treasury a oungerachel. Ng ngar er ngii a account er a skuul, me a account er a hospital, me a omeluk el chutem. El tirka a collect a udoud el sel oba mo mkapii a Xerox e te collect a udoud. Mo bo moluk a ikal chutem, er a weekend e te mla udoud. E ola mlo melai er sel part er tir. E se omechar a kohi me a tissue me a ngar er sel obis. Me a remo er a makit el olab. Aike el bla kudengei e le ki mle check. Me sei kid a uchul e ng berrur sel llach me bo er ngii a control er tia el tekoi. E le a rechad er a ADB a mla rullii a llach, me a lechub e te mla remelii a Minister er a Finance, me ng ngar er ngii a llach el bla bo loruul er ngii el uasei, kom mo telkib el kerekikl, omengit er a udoud er kemiu. Se ng ngar er a pending el tekoi er a llach el discuss er ngii. Me kid a mla melongedereder er kid er a tekoi el bla de meduch er ngii e meruul er ngii, e di kid el mla tomellii me te mla mo meklatk er kid. Me aika kid a evidence el kulekoi, me a ulochek er ngii el uasei tia el government a lsekum e ng diak bo dechelellakl e bo dungil mesang, e ng di kid el mo obulid er ngii el diak louch. Le ng a rechad a mla mo melekoi, e le a tekoi a mla rullii a llechud el uasei, a llechir el mer kid el uasei, kemiu a mla mo diak el sebechir el mla grant, kom di mla loan. El lmuut el restrict er a loan el uasei, uchei er a kibeskemiu, e bab a mo rdekekl e kibeskemiu, kemiu a lak e ng diak. Tia sel kumes er ngii kede obetet el lmuut, ng diak dorael el mo er sel goal el de tilbir er a uchelel, me tirke el mla mo dibus er a delongeled el bebil er kid. Ak remember me ak lmuut el melekoi. Se er a High Commissioner a ledu er ngak el uasei, aika kid a babier el mo er a rebek el ki study er a beluu er a Micronesia el uasei, a Merikel a mo meskemiu a surplus er a agriculture el omeka er tirke el senior citizens er aika el beluu. Se a uchul me ng mlo er ngii sel blai el ngar er a medalaii, sei kid. E a legislature er a Belau a melluches el mei a speaker, te ungil el mungit el bang, ng sadang, ng kmal meketeketang el uasei kemam a rechad er a Belau a diak kim kinged er tia el tekoi el ngar er ngii a rolel er kemam el take care er a grandparents er kemam. Ng ngar er ngelekel a take care er ngii, ng diak el sebechel a buai el mo mechesang er tir. Me te mlo rim er kid el, te meruul er kid el mo follow a tekoi er a Merikel. E chelechang e ng mla mo diak a ua ikel Belau, a kurrenges er a speaker e ng uasei. Tia el mlo merek el session a kurrenges er ngii, ng mo er tia a rechad er a House el uasei, kede mo meluches er a babier, kede oremelii a president er kid e meluches a babier el mo er a Merikel el uasei, aikel lolai a Guam el food stamp me a ngerang a mo sebecham el melai a rechad er a Belau. Alii, e kang a leaders er kid. Me a kuk el uasei kid a ng soad el independent, ng soad el sibai er a beluu er a Merikel. E merekong bo Moses e kuk ngar er ngii. Ia, me a ldi merek. Ai. Ke dirrek el dilu er a uchelel, klukuk e ng sel bung el sils, October 1, 2021. El 27 el rak er a kldokuriks er a beluu er a Belau. Tan sel rak er a Belau. Tia el 27 years, e ng kau el bo me ng ngalek el mlechell e ng mla mo 27 a rekil, millennial. Tia el sel part er a millennial. Sechal e ng mla mo sechal. E mla mo bechiil, e mla mo ngalek. Ngalek. I see. Ng di, ng dirk kiei el obengkel a demal me a. Di a kuk di omes e le ng, a kuk di compare and contrast er a ikal teblo el, tia el mla merek el administration. Tia el last administration e ng, sel kede omuchel er a September er a Labor Day e ng start a series of activities el mo culminate er tia kid el klukuk el sils e ngii a mo er sel ngar er a Hanabi me a boat race. A ng diak a ikeikid. Ng kora ua el rokui el tekoi a di ngilai el plan el mo er tia kid el October 1st. Me a October 1st er a ngar er a did, a kora sel se ua el kora mo main stage. Me kora a Irrai side a dirrek el mo er ngii a day market er ngii, oterulir a kall me a rechad me a boat race er ngii. El sei. Ng kuk kora a ngodech a administration, ng kora kekerei. Ua, ng mo diak a ikel, ua, ko mesa program e ng diak a ikel kora Miss Palau Independence, el mla er a last year, el klou. A ikel mla merek er a. Ikel, el ngka el Miss Palau Independence, ngka kid a di merekong el Miss Palau Independence, el mo permanent, el diak a mo mtir tia crown er ngii. Ng mo Missus Ruling. O, ng di mle sei kid, me kede, so, kede uaisei, di Miss Palau. Ng ngar er ngii a ikel budel el ulterekokl, ng diak, mo kede mo songerenger. Mo er a Irrai side. Mo er a Irrai, diak mo. Ia, kom kmal mesulang el tedei el rubak e ngak a di ngar er ngii a di kekedeb el uldesuek el kirel a government er kid. Sel kumtab er a government er kid e ng mla mo diak a depart er ngii, kede di sbadel el rokui. Te di mo er a remechesil Belau, aika kid me aika kid a doruul. Olbiil er a Kelulau, aika kid me aika kid a doruul. Ng mla mo diak a connection er a society me a leadership er ngii. Ak omdasu e ng, te di decide el uasei te ngar er ngii a rechad er a Belau el ngar er a Guam el me el rokui, e le me ng diak loumask. Me kulengit er kemiu a remerredelel Belau, me mnguu a chesimer el open er ngii, me sel soal. Ngike el soal el mei, me lak el kemiu a di rechedemiu a mei. Le te betok el chad a osiik er a rechederir el me oureor er tia el Belau, me a betok el chad a osiik a techall. E a kumes er a government e ng mla sorir el mo di sel kekerei el chesimer el tir a obak. Me ng Belau a open a border er ngii for the baseball players. Kom di remei sel ikel. El ngar er a Guam el mei. El ngar er a Guam el mei. Ngar sel di CDC a uasei, please, lak obong, me kemiu lak omei. Me ng mekull a debong, ng di tir a di ungil a lemei. E kede ng mla merus me ng se ta er a issue. A last el tekingek a kulemekall er a Ideliseb el ngar er a Honto, merael el mei orrenges er a reteua el soldau el ngar er a interview er a Wave Radio. Tirka el recruiter. Me ak kora diak a ngera el kuruul er ngii, me a kulemekall el orrenges er tir. Kmal mlo feel er kid el uasei kid a lomes er kid a resoldau er a Merikel el kmal medei er a kall, el kmal chebuul beluu. Me te olengibes er kid. Obo msoldau ke mo ngii a 401K er kau, obo msoldau ke mo guarantee paycheck er kau, obo msoldau ke mo ungil a retirement er kau. Ng diak a ta er tir el uasei, obo msoldau ke mo PTSD, sebechem el oboes el mad, sebechem, you know. E aike el rokui el tekoi el lolekoi, a tedobech er ngii a diak el apply el mer tia el beluu el dekiei er a chelsel. Aike el benefits me a 401K me a ngerang me a ngerang, aike kede di mo el merekong. Ng mo soldau, retire, e kiei er a Merikel e diak a mluut el mei. Me ak kora mo feel er kid el beluu er a Merikel a kmal omes er kid el ak kmal mla mo songerenger e chebuul. Te mo ngususeu er kid el mo soldau el oeab a diak lolekoi a ungil tekoi. Le ngar er a mong e te uasei, a Belau a betok el buik er ngii a mad el kiei er a beluu er a Merikel. El a te uasei, o, me aki meskau a 401K, e tirka kid el osisiu el chad el recruit, a locha dimlak el ngar er a ikel ungil beseriil el beluu el obengkek er a Merikel. Te mla er a ikel ua kid, te semeriar, a ta er tir a buik er a Tinian. Me ak uasei kid a kede mla slide el mer sel. Me bo msoldau er kemam, kede mla mo er isei. Ng di mle kid a kora, ng di soam er a chelecha el ta sils e, ak omdasu el uasei ng klou a belkul a aika el tekoi el dosaod. A kabelment er kid a kirel el olsiseb er kid er a tekoi er a, a lak di desbadel e ng di ungil. Ngii di el ngar er ngii a cheldecheduch el merael el mdodengei el uasei kede kired el ker. Ng di sel letobed a hensi, e te mo er a ngerel Belau a subedid. E sel duration of time el ngar er ngii a meeting me a ngera el mesaod er ngii, e ng diak el sebeched el mo er ngii. Mereng a suliu el rokui, e omtechei er kemam el teua el rubak, e wish er a rebek el chad er a Happy Independence Day. Tia mo me ng 27. Oi, me ng bo mkerekikl, mla mekesakl. E sel lulekoi er ngii ngka el rubak a kmal ungil, kede mo independent, mla mo sebeched el obechiil, oungalek, ng di kede locha dirk kiei er a blil a demad, demad el chad. Kom kmal mesulang e me chimo me tia el Sunday.